De Dokter un de Murer. De Dokter hett sien Trabbi kregen. Dat wier för em ein groter Segen. Denn wenn em dat ok keiner glööft, harr hei doch dorop 11 Johr tööft. Un dorüm will hei sik nu trugen, för't Auto ne Garage to bugen. As hei hett Stein un Kalk tosamen, donn hett he sik 'n Murer nahmen. Dat wier Korl Fründ ut Rotenmuur. Denn wier denn mal de Arbeit suer, harr hei sik haalt, as süll't so sien, von Dokter giern nen Krankenschien. De wier mit groter Freud dorbi un övernehm de Murerie. An Sünnavendmorgen fängt hei an, un ok de Dokter fött mit an. Fru Doktersch harr dat nich vergeten un kaakt ein gaudes Middageten. Besonners smeckt de brune Sooß. Klock 1 geiht dat noch einmal los, un as üm 6 se Fieravend maken, dor föhlt de Dokter all sien Knaken. Nu warrt dat Portmonee hei halen, üm Korl sien Arbeit tau betahlen. Denn immer schon is hei siehr gründlich, un so betahlt hei leiver pünktlich. Un Korl, de steiht op sienen Posten. Na, 150 warrt dat kosten. De Dokter steiht un steiht un kickt. Nu warrt de Hund in de Pann verrückt. In Magen warrt em gruglich fahl. Hei sluckt eerstmal de Spuck hendal, süht ut, as wenn hei gliekstens wüsst, woveel Sünnavende hei dorför arbeiden müsst. Doch Korl sik doran wenig stüürt, wiel he dat nich dat eerst Mal hüürt. Tja, Dokting, hest du di verfiert? Ja, harrst man wat Vernünftigs liehrt.